Агъаларов Гьабиб Исмиханан хва 1960 лагьай йисан октябрь вацран 20-даз Дагъустан Республикадин Ахцегь райондин Тети хуьре дидедиз хьана. 1963 лагьай йисуз бубадин кӀвалахдин чка дегиш хьуниз килигна хизан КцӀар шегьердиз куьч жезва. 1967 лагьай йисуз КцӀар шегьердин 4 нумрадин мектебда сад-кьуд лагьай классра тегьсил къачурдалай кьулухъ Бакудин интернат мектебда кӀелнава. Ана кьезил атлетикадизни фена, музыка ва шахмат мектебарни куьтягьнава. Мектеб куьтягьайдалай ахпа КцӀар райондин культурадин кӀвале, шегьердин малимрин, гьакӀни пионеррин кӀвалера музыкадин малим кӀвалахнава. 80 лагьай йисариз вири республикада шахматдин бум жезва. Вири районра, гьакӀни къунши Хачмаз ва Къуба районрани шахматдин мектебар кардик акатнатӀани, КцӀар рикӀелай алудзава. И татугайвал акур Гьабиб малимди КцӀара гьевескар шахмат клуб кардик кутазва. КцӀарин шахмат клубдин агалкьунар 40-60 штатдин кӀвалахдарар авай къунши районрин шахмат мектебрин агалкьунрилайни пара жез акурла, республикадин шахмат федерациядин кьиле авайбуру Бакудин шахмат мектебдин филиал КцӀара кардик кутазва. И девирда КцӀарин шахмат мектебди пуд кас устадвилиз кандидат арадиз гъизва. Са касни, Афет Аливердиева, Белоруссиядин Гродно шегьерда кьиле фейи СССР-дин чемпионатда къизил медалдиз лайих аквазва. Советар чкӀайдалай ахпани Гьабиб малимди шахматдилай гъил къачузвач. Гила адан кар хва Даима давамар хъийизва. Алай чӀавуз пенсияда авай Гьабиб малим пуд хцин буба, гьакӀни ирид хтулдин чӀехи буба я. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна жи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къе чун мад сеферда КцӀариз мугьман атанва. КцӀарин эвелан ХъуьтӀуьн сарай лугьузвай чкадикай хьанвай шахмат мектебда ава чун. Къенин жи мугьман шахматдин муаллим Гьабиб муаллим я. Гьабиб муаллим уникал инсан я са, килиг тавуна шахмат доскадиз, шахматар къугъвада, чӀагъан ягъада, ахпа муаллимвалда, гьакӀни къени са инсан я хизандин кьиле. Гьабиб муаллим, жи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. Сагърай. Аллагь рази хьурай. Гьабиб муаллим, къе чун ихьтин са ана ава, вучтин чкада ава, инаг эвел, зур рикӀел алама бердани ХъуьтӀуьн сарай тир. Иникай гила шахмат мектеб хьана, идан тарих гьикӀ ятӀа, са тӀимикьван ихтилат авуртӀа жеда? Жеда, ну, 1970 лагьай йисаралай кьулухъ республикада шахмат мектебар эцигиз башламишна, почти 60 районда шахмат мектебар ахъайна. А береда КцӀара шахматар мектеб тун тавуниз гуьре, жи инициативадал, тешеббусдал шахмат клуб ахъайна, агъзурни цӀуд вишни пудкъанни. Къубада шахмат мектеб хьана, Хачмазда шахмат мектеб хьана, КцӀара хьанач. Хьанач. 1982 лагьай. Себеб вучтир лугьуда ам эцег тахьуни? Ва эцегда, жеда, вучтан гафар, гафар гузвай, кар кьилиз акъудзавачир. Кьилиз акъудзавач. Ну, гьамиша хьиз. Зани жуван маса кӀвалахар, Дом культуры кӀвалахиз, кӀвалахиз, хкадан кӀвалахар, шахматный клуб ахъайна, Мяхсул жемятдин нездинда. И шахматный клубдини шахматный мектебдини тафават вуч, Гьабиб муаллим? Тафават ам я хьи, шахмат мектебда штатар пара авайди я, 30, 40, 50, 70 штатар авай мектебар авайди. Шахмат клуб са штат, са штатдал алайди. Гьа, гьадан разница я. Садни хьи, шахматный клуб почти оьзел хьиз физва, амма почти гьакӀ хьана. Адалай кьулухъни СССР чкӀелай кьулухъ хейлах вахт. Ва СССР чкӀидалди цуьне лагьана клуб ахъайна шахматдин. Да. Ахпа икӀ хьана? Клуб ахъайна, хъсан результатар хьана, аялрин развитие пара хьана, результатдиз гуьре Бакида республикадин шахматдин школадин филиал гана чаз, КцӀариз. КцӀариз. Уже даже са аял чпин, яни Бакидин торчала абуру СССР-дин чемпионатдиз акъудна. Акъудна. Анани Гродно шегьерда сад лагьай чка кьуна СССР чемпионка хьана. СССР чемпионка. Афет Аливердиева. Затда Москвада тренер кӀвалахзава. И КцӀарвиди? КцӀарвиди. Адалай алава маса результатар, "Белая ладья"да победителар хьана шумуд сефер. Аялри гьар ярышда диплом, медалар гваз къвез хьана. Ахирни ачух за лугьун, и мектебрилай жи, амма результат гьич ни чуьгъуьна амукьнач. Гьамиша вилик-кьилик хьанач. Ондан ки, малум месэлайрилай кьулухъ, яни СССР чкӀелай кьулухъ, амукьна дуьз 2012 лагьай йисалди шахмат авачиз район. 2012 лагьай йисуз шахмат центр, меркез ахъайна, ам авуна, яни ачулуш авуна, Илгьам Алиевич атана, гьина лента атана, лента атана, КцӀара. КцӀара. И шахмат меркез. И къенин къачун авай макан. Президент вичин дала ахъайна. Короче, цӀуд йис, цӀуд йисалай гила кьве йис ковидар, карантинар гьич. Муьжуьд йис, бес, бес заз ван хьи, дика инагар ремонтар маса касди авуна, ибур, амма вичин гьисабда. Амма, яни, инаг эвела куьгьне списанни са чка тир. Чка тир. Гьана гъил элкъуьрна ремонтарна, именно шахматдиз авачир шей районда, гьадаз гана. Сагъ хьуй, шахматар, компьютерар, шахматный литература, вири организовать Ни авуна ибур? Тейфур муаллимди, Тейфур. Гайбатов Тейфур муаллимди инициатива, яни. Вичин гьисабда? Вичин гьисабда. Кана гьадалай кьулухъ мад ина инсандиз са аялар ярышзава, иштиракзава. Хъсан результатар жез. И мукьварал Хачмаза зонадин чемпионат проводитьнавай, значит, 132 аял участвоватьна зонада. 132 аялар арада жи 16 йисалай руша Альбина Хановади сад лагьай чка кьунва. 18 йисалай аялар арадан жи руша сад лагьай чка кьунва. Яни кьве руш шимал зонада КцӀара сад лагьай чка кьуна, республикадин финалдиз аватнава, путёвка къачунва. Им, имани, им восстановиться хьайидалай кьулухъ, гила результатар и туькӀуьр хьана, инагар и ремонтна, аяр авуна, хьайидалай кьулухъ квез шахмат мектеб хьанин, тахьайтӀа мадни клубдин уровеньда амазма? Ва, ва, чаз шахмат мектеб авач. Хачмаз районда авазва, Къуба районда авазва. 26 районда авазва республикадин. Ну, за жи патав гвай районрикай хтатарзава. Ну, Шазанда ава, Шабранда ава. Виринра ава ман и патав район, са КцӀарилай гъейри. КцӀарилай гъейри. КцӀариз мадни шахмат мектеб авач? Ва, шахмат мектеб хьанач я. Заз кьетӀен фена, кӀаник фена тамашна, ана аяларни машкъ ийизва, ана ахпанизда даим муаллимди тарсарни гузва, бес ахпанизда ина гегьенш имканар ава. Поток пара ава, аялриз марагъ пара ава, родителар пара заинтересован я. Бес ибур ни гьисабдай жезва? Яни, сад лагьайди, и шахматдиз вичиз чавай имидж хкаж хьанва, гьуьрмет къазанмиш хьанва. Кьвед лагьайди, инкишаф ийидайвал, яни, умуми инкишаф ийизва, жемят, агьалидин ацӀурзава хьи, шахмат важиб шей, гьи манада аял инкишафарзава, яни, развиваться. За са шей лугьун, яни факт я. Шахмат, куьгьне шахмат клуб авачир восьмидесятые годы, яни 80 лагьай йисуз. Гьаниз са аял гъана, са таксист я, хьи вичин аял мектебрай чукурзава, аявал жезвач, рогатка гваз гьи лампочка хана, а пенжер хана, вуч ятӀани, зиянар гузва, ахпа милицияр къвезва, бес ида са чара жеда чавай. Хайиш. Зун са проблема жувахъ лагьанзава, амма аял тахсир туш, амма ви, зи тахсир я. Аял муьгьуьтдиз авудна кӀанзавайди хьи, общество нормальный хьурай. Гьана са группадик кутуна за, эвел заз акуна хьи аял йиргазва. Ацукьиз ам терпение авач. Малум я, са куьчеда вердишнава аял я, хкадриз вериз. Где-то кьуд лагьай, вад лагьай класс аял, Элман Пиралиев. Исятда Россияда ама, великий бизнесмен, имканлу инсан. Короче, са кьадар вахт за адаз гила индивидуальный подход, то есть и аялдин хесетдиз гуьре за им ихьтин вспыльчивый, идаз тактика, скажем, пара авуна кӀанзава хьи, гана кӀанзава хьи, им, са тӀимил бейин амдавал ма, кӀвалахдавал. Ну, тактический задания, кьве ходни, пуд ходни, ихьтин жертваяр, комбинация ишер гуз, сад акуна хьи, аял доскадилай къугъвазвач, къарагъзавач. АлкӀана ман кӀанзава. Муаллим, са задание хгудана лугьузва. И шахмат къугъваз чизвани гьа аялдикай, куьне чирна? Чирнавайди. Чирнавайди гила. Куьне чирна, гьа. Ну, абур балкӀан икӀ хкадарзава, фил акъудзава. Чирна, гьа. Ну, фад кьадай аял тир вич ихьтин, пис аял тушир, амма. ГьакӀ куьчеда гьатнавай аял тир, ну. Короче, са кьадар вахт алатна заз ван хьана хьи, доска почёта мектебда идан шикил ава. Отличник хьанва аял. Вични шахматдал шумуд ярышдал хьана первый разряддал кьван хкаж хьана. Яни им сакӀан элементарный факт я. Инал валидейнри лугьузва хьи, муаллим, шахматди чаз ван хьана лугьуда, инкишафарзава аялар. Ну, и конкрет, зун конкрет са шей лазим туш лагьанзава. Акъуд лагьанзава аял трассадал. Тамаш лагьанзава, фикир це лагьанзава, практика просто лагьанзава. Ви аялди вуч тун? Ви аялди трассадик агакьмаз лагьанзава, налево, направо, са эрчӀи патахъ, чапла патахъ тамашна, ахпа лагьанзава, рехъ алатда лагьанзава. А шахматдиз къвен тийизвай аялди вуч лагьанзава, жуьрни рекьин юкьвал, ахпа са тормоз ван хьайила, аламукьда лагьанзава. Ахпа фикирдик кхьейда, за и чи алатайтӀа ман, рехъ. Шахматдиз къвезва, эвел фикирда лагьанзава. За алатдани, алатдачни. Гьакьван лагьанзава, разница ма, яни, и аялриз фикир ийиз. Фикир ийиз чир жезва. Фикир ийиз чир жезва. Ибуруз характер укладываться жезва, хъсан нормальный, яни, сабур жезва, сабурлу жезва аялар. Ну, ихьтин положительныйбур пара ава. Она гуьре шахмат меркезар, шахмат мектебар, са район, республикада ва СНГ-дани гьизат вири мектебра шахмат тарсар гузва. Гьизат республикадани шахмат тарсар кутуна, мектебра авазва. Да, да, шахмат уроки. Ам вучиз ийизвайди? То есть, ам наравне с другими предметами развивать, развивать аялар. За и Алам ТВ-диз килигзавайбуруз лугьун хьи, зун Гьабиб муаллимди галаз исятда тахтадиз килиг тийиз шахмат къугъвана ва зун кумукьна Гьабиб муаллимдиз. Тахтадиз килиг тийиз. Гьабиб муаллим, и тахтадиз килиг тийиз къугъваз чирин ибур, им гьина хьанвай кӀвалах я? Гьам мада, любой кӀвалах, в основном, и нагрузка бейиндал физвайди, бейин, мозг управляет. Вообще же надо информацию доставить до мозга. Мозг вичи, ана экс информация ам гузвайди ма, яни, сада. Яни заз достаточно хьи са ход лугьун вуна, за ам переваривать на ходу жаваб гун. Яни, са жува ва аялар вуч, шахмат къвезва. Гьабурузни галаз не глядя на доску шахмат къугъваз чиз. Къугъваз чиз, вердиш хьанва. И чаз са аял ава, кандидат мастера, Шахпеленгов Айдун. Амма республикадин йигъма командадик фена, Словакияда даже чемпионатда участвовать авурди я, да, олимпиадада. Всемирный олимпиадада. Гьа аялди пуд-кьуд доскадиз, яни тамаш тавун сеанс гузва. Сеанс даже. Аялди пенжердай тамаш ийиз, сад лагьай доска, флан ход, кьвед лагьай доска, флан ход, пуд лагьай доска, кьуд лагьай доска, икӀ, сербес. Са гьам ва муькуь аялрихъ галаз ама, чирна развиватьна, то есть жезвайди, авурла жезвайди. Авурла жезвайди. Гила Гьабиб муаллимдин шахматдин крар хва Даим муаллимди давамар хъийизва. Къенин чун атайла Даим муаллим тарсуна авай, тарсар гузвайди. Гила тарс куьтягь хьана, чна адаз жугъунугдиз эвер ганва. Даим муаллим, вун атурай, рагъ атурай. Сагърай, гьикӀ я крар, кӀвалахар? Сагърай, шукур, вири хъсан я. Икьван чӀавалди чаз Гьабиб муаллимди пара кьван куьмекна, кьиле тухвана и кӀвалахар вири, кьиле кутуна башлангъижда. Гьизатда тек я зун, аяларни гад я, къерехдай хтана абур пара ава, чкадин ерли аялар, местный аялар пара ава. Са 120 аял ава шахматда. Дуьз я, адаз гуьре четинвал заз авач. Но Гьабиб муаллимдин вичин кӀвалах, профессиональный подход, гьадан ихьтин игьтияж ама. Гьадаз са тӀимил кьван чаз ихьтин, за аялар гьазурзава, аялар ихьтин. За хъсан аялар гьазуриз Гьабиб муаллимдин гъиле гузвай, Гьабиб муаллимди ацукьнавай гьинал кьилел мертебада. Кьилел гьа аялрихъ галаз туна тахта, тахтадиз тамаш тийиз, гьа аялрихъ галаз къуьруьгзавайди, аялар кӀватӀ жезвайди, кьуд аял, ругуд аял санал, Гьабиб муаллимди тек ацукьна гьабурухъ галаз тамашни тийиз къуьруьгзавайди, и жи гьазурнавай сеанс, чна гьазурнавай и гьазурлугъар, подготовкаяр вири гьи тахтадал гьа аялриз текрар и практика. Гьазур муаллимдин патай. Ихьтин са тӀимил профессиональный ихьтин абур авай, моментар авай, гьабур кечи авай ихьтин. Са тӀимил кьван, конечно, Гьабиб муаллимди чаз а имканар тӀимиларна, ресурсар тӀимиларна, къерехдик, яни и кӀвалахрикай чекинмиш хьана сифте, здоровьедиз тамаша. А так амма кӀвалахар ихьтин са четинвални авач, кӀвалах кьиле тухузва, кӀвалах физва. Ну, нетижаяр хьун патал хъсан профессиональный ихьтин аялриз, табии ки, более ихьтин кадр, высший классда ихьтин, Гьабиб муаллим ихьтин инсанар игьтияж ава гьамиша чаз районда. Чаз районда ки ахьтин кадрар авач, кадрар авач лагьана зун тек кӀвалах физва. Заз ван хьана ки, чна Урусатдин гьи са программада гъана лагьана, ахпани исятда интернетда тарсарни гуз лагьана Урусатдин. Ава зун, ана заз теклиф атана, абуруз чна международный матчар кечиртмишзавайди, за 41 уьлкведи галаз интернетда онлайн сеансар кечиртмишна. Бермудри галаз, Гамильтонди галаз, Африкади, Габонди галаз, Киргизия, Россия, Ханты-Мансийск, Турция, Маниса. Вири акьван уьлквер хьана ки, ибуруз ван атана Бакуда ки, икӀа, икӀа, заз теклиф атана Россияда платформада, Москвада чпи галаз кӀвалах лагьана. Зани башламишна кӀвалах, Москвадин, в общем, урус аялар я, уьлкведин гьи точкадал, гьи нуктадал ферк авач, гьабур гьана урус аялар Ригада ава, Москвада ава, Америкада ава, заз ракъурзава хьи запрос, ибур галаз мешгъул хьухь и сятда. Зун гьабур галаз кӀвалахзава, гьабуруз тарс гузва, и жуван гьа тарсариз тамаша, жуван къазанч, яни кӀвалах гьакъин гузва чаз. Гьа платформадани кӀвалахзава, кӀвалах кьиле тухузва, дуьз я. Иник ахъа хьана пандемиядилай кьулухъ хьиз за пара кӀвалахар сокращатьна, иниз нагрузка гузва, иниз гуж гузва, вири индивидуальный тарсар авайди, гьабур къвазарна, гьа платформадан са тӀимил жез мукьва-кьери авуна ки, и жи местный аялриз гуж пара гун. Яни материальный пулун абур туна къерехдик, моральный уже ина манави адаз аялрин перспективадиз гуьре, аялриз гуж гун патал ки са нетижа хьуй, жибурал кӀвалахзава исятда. Бес и шахмат мектеб туькӀуьрун патал районда цуьне муьражиат затӀ авунани са авук чкаван? Гьа, сагърай, Тейфур муаллим Гейбатов, пара хъсан, пара гуьзел инсан я, ча галаз ихьтин, лугьун родственник туштан, родственный отношениеда авай хьтин са инсан я, акьван ихьтин ча галаз пара дуствал авай инсан я. Вич инал тахьайтӀани, яргъа хьайтӀани, Россияда хьайтӀани, постоянно WhatsApp-ра, интернетра алакъа хуьз, жузуниз дерт, куьмек гуз. Гьадани ихьтин са жегьд авуна, ихьтин са чалишмиш хьана, ахъайнава. На гила поддержкаяр лугьуз жедач, ни гузва, ни гузвач, на гьеле кӀвалах физва, сагърай чи, кӀвалах физва. Чи райондин башчидини чухсагъул хьи, поддержка гузва са гьикӀ ятӀа. Яни кӀвалах физва, шахмат ава, аялар къвезва, машгъул жезва. Даим, акӀ лугьуз жезва. Инал къунши Хачмаз районда, Къуба районда шахмат мектебар ава, абур штатдин муаллимар ава, маса 15, 20, 30 штат ава. Цвез завай хьайитӀа, гьа са штат я ман авайди. Гьамана ватӀаш завай хьайитӀа. Амма вири чакай къвезва, эмелдиз къвезва. И гьар сагьедиз тамаша, футболда, допустим, футболистар са жуьре кӀвач къуьруьгар жезва, абур тренеррилай тазва. Но шахматда и кьил къуьруьгарна кӀанзава. Чаз кадрар авач. Профессиональный кадр авач. Зун патав алатай суьр Бакида атана, тагьсил назирликдин чӀехи директор атана, Раул муаллим атана, садни и чи шимал бёлгедин куратор атана. Атана заз лугьуз хьи, цуьн ша Бакидиз, Бакида ча галаз давамар чуьне, ина район са тӀимил угловой чка я, къерех чка я, цуьн хьтин кадрар туькӀуьрзава, хкаж жедай чкадал элукьзава. За лагьана хьи, ва зун жуван вердиш хьана, район я, жуван аялар я, жуван лезги балаяр я, ибур галаз продолжать авуна, гьина са нетижа гъида чна, чи райондин са точка я ман Азербайжанда, гьинани хкажна къалурди хьи, чун Азербайжанда вирида гьар сана хтеда шахмат авайди я. Валлагь, за теклиф кьабулнач, за гьина акъвазна жуван кӀвалах тухуз. ГьикӀ я. И къе чун атайла ви тарсуниз, ана са 15-20 аял ава ман. И 120 аялни и нубатда туна тарсар гузвани абуруз? ГьакӀ я. Заз гьафтеда кьуд югъ там ихьтин рабочий йикъар я, там сятар. Кьве группа хъуьнехъ, са аял гьафтеда шумуд кьуз машгъул жезва? Гьафтеда кьве сефер. Гьафтеда кьве сефер са группа къвезва. Кьведалай кьуд йикъариз са группа къвезва, ругудалай базар йикъариз са группа къвезва, сятриз. Кьве группа далбадал ава, допустим, сятриз тамаша. Гьизатда гатун береда цава. Муьжуьд группа. Нисиналди машгъул жезва. Факъат тарсар авал хъувурла, нисинилай кьулухъ жезва. Гьакӏ я, гьизат муьжуьд группа ава, и муьжуьд группадиз гьариз муайян вичин вахтар, йикъар, сятар ава. Мектебар башламишайла экуьнахъ мектебдиз физвайбур, школадиз физвайбур нисинихъ кутазвайди я сятда пудаз. Нисинихъ школадиз физвайбур экуьнахъ сятда цӏудалай кутазвайди хьи, цӏудалай хьи рагьат экъечӏрай. Гьизат чна дерсер кутуна цӏудалай, цӏусадалай аялар рагьат ксурай, гатуз ял авурай. Мектебар башламишайла са цӏудалай ийизва хьи, абур хъфена кӏвализ са гьазур фу тӏуьна, пек алукӏна тарсунив агакьрай. Яни икӏа режим авайди я, гьар са чуьне вичин вахтар, сятар авайди. Лап хъсан, пара аяр. Гьабиб муаллимди шахмат къугъвадайдалай эвел чӏагъан ягъаз чирнавайди я. Чӏагъандин мектеб кӏелнавайди я Бакуда. Ахпа низда ина са хейлин вахтара мехъерик чӏагъанарни ягъанвайди я. Дуьз лагьайтӏа, и музыкадин алатрини инсандин кьилив хъсан кӏвалахиз гузвайди я, шахматдини хъсан кӏвалахиз гузвайди я. Ибурукай гьида хъсан кӏвалахиз гузтӏа кьилив? Кьилив шахматди, гьелбетда, хъсан кӏвалахиз гузва, адаз гаф авач. Амма музыка, чӏагъанди руьгьдизни, ам руьгьдин дарман я, им бейинди дарман я. Гьакӏ лагьайтӏа жеда чавай. Чна лагьай, гила чӏагъан ягъазмани чун, Гьабиб муаллим? Чӏагъан за ягъазмай. Ну, мехъерал ихьтин межлисра ава, жуван патал, узкая компания, жуван компания, яни, ну. Чӏагъан за Бакида, чна лагьай, куьтягьна, чӏагъандиз амзавайди я, за кӏелзавайди я, ахпа Спартак жемятда шахматдизни физвайди я. Ахпа чаз а чӏавуз Ленин стадион авайди я, гьана лёгкая атлетика авайди я, гьанизни физвайди я. Плюс тарсар агакьзавайди я. А береда и шахматист хьуниз гуьре за амзавайди я хьи, зи память хъсанди я, гьи манада, за са сефер кӏелна, рикӏел хуьзва. Патугу аял кьуд-вад сефер кӏелиз, за варчиз хъийидай. Зани абуруз лугьузвайди я, гьа береда, за галаз ша, чуьн шахматист, чуьн бейин развиваться, Каспаровгаз танишвал авайни чаз? Хьи, Каспаров как раз и Спартак жемятда чаз са, ана са отагъда заниматься жезвайди. Дуьз я, чун группа тир, амма индивидуально са куьнжи сукъарна, Рафаэль Григорьевич Саркисов тренер авайди. Ада гьакӏ заданияр гузвайди, ам пуд йис залай гъвечӏи тир яшдиз, 63 год. Ахпа чӏагъан за ина хтана, кӏвалах за гьа чӏагъандилай хьайиди я, пуд йис Дом культурыда чӏагъан тарсар гана за. Ахпани ки, гьакӏадни акъвазай туш за, буш вахтара мехъерик фейиди я, иштиракайди я. Сонра шумуд сефер за и зондин победитель хьана чӏагъанда, республикадин фестивальдин лауреат хьана пуд сефер. Именно гьа рекьяйни. Гьанани агакьнавайди, ана достижение, наилетар хьанвайди. Яни и за кьур кӏвалах обязательно пикдик агакьай кьван добивать. Ида принцип, ам спортивный принцип. Ам уьстуьн тийиз. Она гуьре добиваться жезвайди я. Табии, ман къенин чна авай ихтилатра куьне лагьана хьи, чӏагъан ягъуни квез материалвал, маддивал винизва тир квез. Анжах куьн гьа материалвал винизва чкадиз фин тавуна, куьн фена духовность, манавият, руьгь винизва чкадиз шахматрал фена. И шахматри, и руьгь винизвал квез гьина акуна, гьина хьана, гьикӏ хьана? Зун чӏагъанда кӏвалахлай алава мехъерикни физвай тир. Шахматда вахт ашури ярышиз физвайди, соревнованиериз, турнириз. Ага. Разный. Бывший СССР, эвел СССР-дин. Прибалтикадилай гъейри экъуьнтӏа авай шегьер амачзава. Вири шегьер. Бес Прибалтикада вучиз хьанач? Не успел, как говорится. Чкӏана, яни? СССР чкӏана, а. Вахтидилай фад чкӏана. Ну, вахтидилай фад чкӏана. Но гьа бере за чувствовать авуна ки, то есть, синагьи къвезвай синагьи пул. Акьван важиб, важный шей туш. Важиб туш, Дуьнья зато аквазва. Дуьнья аквазва. Дуьнья акун, мечтайрикай сад Индияда хьун тир. 2006 лагьай йисуз Индияни къисмет хьана заз. Гьи шегьерда хьана чун Гьиндистанда? Чун Гоада. Гоа. Кинематографиядин, яни, меркез. Гоа. И Гоа, и шегьерда квез жи халкьдин культурадиз гекъигайла, дуьз къвезвай вуч акунва, текъвезвай вуч акунва, чахъ галаз? Дуьз къвезвай тӀуьнар совпадать ийизва, дуьз къвезвай. Абуру пара тӀуьн истивут галай шейэр незвай. Серг галай, истивут галай. Чнани. Садни ки, ну, инсанарни лап чи таниш тушир инсанди салам алейкум лагьана алатзавай. Гьакьван ихьтин, яни, простой эненеяр, традицияр авай халкь тир. Хуш атана заз пара, зун фидайдалай вилик пара лугьузвайди, Индия отсталая уьлкве я, ана вуч авайди я, тапарар, са Западдикни галкӀанва, Европадикни. То есть цивилизация Квез гекъигдай имкан хьана, мад чун Индиядани хьанва, Европадани хьана. Зун Англиядани хьана, зун Македониядани хьана, зун Турциядани хьана, Финляндиядани хьана. То есть и за рубежом преуспел, как говорится. Хьана, гьар кӀади, всё-таки и шахматар за предпочитать авуна, гьадалай плюс. Шахматди квез дуьнья къалурна. Дуьнья къалурна. Всё-таки жуван результатарни как в зеркале, гуьзгуьда хьиз ваз аквазва. Вуна етиштирмишай аялар кьве йисалай, пуд йисалай аквазва ки ваз гьи рангдиз хкаж хьанва, гьи севияда ава. Вири как на ладони. Вот, предпочёл шахматы. Пара хъсан, Гьабиб муаллим. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, за квез лугьун ки, жи гунугриз эгер квез хуш атанатӀа, лайк дуьгмедал илиса. За мад сефер лугьун ки, жи гунугриз кхьихь, подписка хьухь. Жи гунугриз килигзавайбур пара ава, подписка хьанвайбур тӀимил авазва. Подписка хьайила, жи гунуг мадни гегьенш жеда, YouTube каналдин алгоритм акӀ я ки, гьикьван пара подписка хьайитӀа, гьикьван пара лайк дуьгмедал илис хьайитӀа, гьакьван абуру пара чпи жи гунуг пара чкайриз рекье твазва, ракъурзава. ГьакӀ хьайила за квез мад сефер тӀалабда ки, жи гунугдиз кхьихь, чаз подписка хьухь. Гилани, Гьабиб муаллим, жи гунугдиз ихьтин са адет авайди ки, эгер за суал тагана, ви рикӀик кумай шей аматӀа, ваз лугьуз кӀанзавай гаф аватӀа, жи гунугдиз килигзавайбуруз, Алам ТВ-диз килигзавайбуруз, буюр. Сивай лагьайтӀа жеда. За квез угъурар арзуламишзава. Куьне пара эн азиз суваб кӀвалах ийизва, куьне пара хийирхагь кӀвалахзава и рекье, и халкь патал, миллет патал, жемят патал, вахт серфна, азиятар чӀугуна, Аллагьди куь вилик гурай, сагърай. Чан сагърай. Гьабиб муаллим, садни ихьтин са шей авай чаз, квез кӀан хьайитӀа, гила зазни са суал гуз жеда сивай. Эгер куь рикӀяй физватӀа. Квез и чи деятельность гегьеншардай са вуч ятӀани фикирар, планар ава, фяалият? Пара хъсан, пара аяр суал я. Эгер жуван ийизвай кӀвалах гегьеншардай фикир тахьайтӀа, ам тийин лазим я. Гегьеншардай фикир гьамиша авайди я. Сад авазва кӀанивал, сад авазва жеривал. КӀанивал тахьайла, жеривал авуна кӀанзава. Гегьеншардай фикир гьамиша авайди я. Чаз планарни авайди я, чаз авуна кӀанзавай вилик галай кӀвалахарни пара авайди я. Гьабурукай инал рахаз хьана хьуй, пара яргъал жеда, дуьз лагьайтӀа, а планрикай рахазни кӀанзавач, ну, авайди я хьи са фикир. Аллагьди рехъ гайитӀа, квез мукьвал вахтара акванни ийида, гьакӀ жени ийирвал я. Чна арзуламишзава. Чан сагърай, Гьабиб муаллим. Аллагь рази хьурай, квез пара кьван сагърай лугьуз кӀанзава чаз, ва жи Алам ТВ-диз килигзавайбуруз лугьуз кӀанзава ки, яни ки, Гьабиб муаллим ихьтин са чешне къачуз жедай са инсан я ки, вичи кьур кар кьилиз акъудзавай инсан. Квез виридаз за Гьабиб муаллимдал чешне къачуз мурадзава. Квез чандин сагъвал, рикӀин шадвал. Квехъ галаз гьар сеферда хьиз, идал чаз гунуг акьалтӀиз кӀанзава, гьар сеферда хьиз хуш хабаррин, шад крарин суракьдалди чара жезва. Чун сагъ, чун саламат. Сагърай. Сагърай, саламат. Саламат, Гьабиб.